Û ma ver xu danî Bîngol. Hemwelatîyê ke sporanê xij ra hes kenî, aşmanê zimistan de merkezanê xij kenî pir. Şarê Bîngol zî merkeza xij ê Hesarek rê eleqayo pîl mojna. Inkay zî ina merkez ra asayîş yenê ekran. Taynî pey wesayîta vor bi surat vor ser de gêrenê. Taynî zî teyna pey haceton xu xij kenê. Bîngwel de merkeza xij ê Heserek rê eleqayê şarê Bîngwel û meymanî kî tever ra omeyê zaf o. Zaf yo tesîs virazo Çolîg id. Allah yin ra razî bi. İşte ma hafta sonu omeyî îta, ma xo xij kê. Ayrıyeten ma çi ke, ma yê mangal viraşt, mangal id ma kebap xo virazê. Yo şeker atma. Kumik in tesîs viraşt, Allah, emeg yin tede est, Allah yin ra pîyorun ra razî. Hemwelatîyî kî vercu ra zewbîna cayon de şîyenî merkezonê xijon, enkay pey ino tesîs zaf bîyî memnun. Allah dewletê ma ra razî bo. Wulay ma roxte yo tesîs qurmîş kerd. Yanî ma cir duay kên. Ma cuwa verî tîya şîn Bolu, ma şîn Erzurum, ma tim şîn her ca qeyax. O enkê Allah tira razî bo, dewletê ma ard wina ma rê yo tesîs viraşt. Genç ma, miletê ma pîyer ha tira faydalanmış bena. Taynî hemwelatîyî zî vor ser de keyfa mangal vecenê. Bi sebeb se Allah yina razî bi, cê ma hol, ma yê kês xwu virazên, doyê ma newî bîya hol yanî. Allah şima û ma pîya ra razî bike, ma ucaz. Tatîlê somestr de îtya rê rağbeto pîl estbi. Ino eleqa tatîl ra dima zî dewom keno. Îtya zîyaret ken. Tever ra yên, mesela Xarpîyet ra yên, Dersîm ra yên, Dîyarbekir ra yên, ondan sonra Batman ra yên. Yanî pîyor in çevre îro ra misafir ma zaf yên. Ma zî bên şa xwu ra, yanî semêd turîzm Çolîg a, ma bên şa. Şarê Bîngwel hemî kes dawet keno ino tesîson. Zaf kuê ma rind yo ciyaw. Bo ma enkê hunîk pê teleferîka hawa ra şin, yanî înson inayne şuer xwu xij mekir zî bîyer yo kêf, yo zevk. Ma qayîl çevre dowon na, şehîron na, îller arasî in, binatê memleketon na milet bîyer îtya ma qayîl. Îtya binê kalkınmış ib, hema îtya dahana ben rind. Merkeza xij ê Hesere pey fealîyetonê sosyal zî meymananê xwu paweno. Numê mi Hec Mehmed. Ma Dîkme ray, Kur ray. Ti zona bira, ma îta çay virazên dun halk xwu. Ma kebab virazên dun halk xwu. Her xizmet ma îta kên halk xwu. Semê halk xwu ya. Û ma yên, ma Dîkme ra ma sêr suwa yên, ma şond şin. Kom yen, misafir yen, sarî çimûn ma ser yen.